Alushe, Alhutimi, Kiplim kümtsülo agigihu, eno Kristo kikimiyelo kiupe tape kisajul pagane. Ishi ninguno atsa tho sheno junsha kiuye, kiu shiye ningu kighini khochile tsüchemo kea? Why our prayers are not answered. Ninguno, adogloki kümtsülo inkhu achini, eno inkhumasa ipi achine. Ikemu, kishikiu gholo lono inkhumasa, eno kiuno alhumlo kiqhipu keno mthano, inkhu adopu achini. Tighenguno, ishi atsa tho ipau vecho. Akighini vehu hami, kucho yeslo yepaghi kiu pesü kisajelo ani. Kümtsüno ashekha kutolo injuno, kuchou kimchil penke shikimthiani. Kiu shiye ningu kighini khochile tsüchemo kea? Lakhi, kiu ghengu, ninguno nikhine eno niu shikpimi achipilono piphechemo kiu ghenguno ke. Kughou timino adok sashol nikeno, Alhou vilo inkhucheni, akhine piphecheni, ikemu khokchile ithulchemo kiuye, nino Alhou tsa kiklono inkhumo kiu ghenguno ke. Mathi 5 akedo 24 lono pikiuno. Okümlagho ye agho kipti azülo khipapaghi püzü, uno othikzü sasü kla shive pagilo. Eno tithiuno ighi püzü, okümlagho pesü alhumlalo ipi. Ikemu ningu kutomo no, hila nino sasü kha kemi chipiu ye kümsüjumono. Nilkhini chipiu pe Alhou kizlo inkhu achin. Ikemu tiye Alhou pulo shiluchomoi. Timi kutomo no inkhu acheni, kemu ami kucho kumolo no Alhou lau akhine piphe, eno inkhu achene. Eno niu shikpimi ikhil mono, ni chipiu eno nila gheghi Alhou vilo inkhu acheni. Hito ikiu ghenguno Alhou kizlo achip kaluchemoe, eno ni kighini ye aibo kihegha phapishiu awe chene. Atughu Johan akedo 1 ajo 9 lono ishi piani. Ikemu ninguno, nikhine kho Alhou vilo piphaye, paye pukhu kulupu, eno achipiu shicheni, pano nikhine kho pe ivetsünani, eno aloksa kümla kümtsü launo ni shikimthenani. Iye, ninguno Atughu Johan akedo 1 ajo 9 lono ithulu veketoi. Alhou ye nikhine lono ni shikimthe eno ni shipvitsüni ke kutope acheni. Ikemu, ninguno ami kucholo no nikhine pavilo pichemoke. Akhine pikphe, confession, hipau Greek abotsa lo jukelo ishi ithuluani. Inokiu shivekeno atho pikiu, mamu inokiu pikeno, kitamighi tipau athotsa lo pulolu kiu pesüno akhine pikphe ipicheni. Timi kutomo no akhine piphe ani kemu, nno kiu shivekeno, mtsümishei ami kucholo no pimono, nikhine eno niu shikpimi pikümzü eno kitami pimighi akhine piphe acheni. Nikhine tho Alhou vilo piphemo kiu lono, Alhou launo, akhine khektsü eno kikimgha ithuluchemoe. Kughou, akhoaho, mamu amqo shi akhine mamu shikpimi ghenguno inkhunikeno, ningu ye James akedo 5 ajo 16 lo yepa ketoi. Tighenguno, nongu khine lakhino lakhivilo piphelo, eno, lakhino lakhi ghenguno inkhutsülo. Tishi anguno, nongu ye vilve penike, ami kuchomi kukhu kighini ye shikulupu kika kija ane. Ninguno, confession of sin, akhine pikphe ye kiu keno ithulvea. Tihutoi, kughou ninguno, akhine pipheni keno, amqo kinkujo pütüta no kiu shipimive keno, pipheno inkhul masake. Amqo lakhino, alu kümsü shi inkhu anamu, nono ochipiu likhi pesü Alhou vilo pi akiu ye Alhou pulo kumoi. Alhou tsa lono, ninguno ithulu akiu toi. Lakhino lakhivilo pipheno, athotsa kiu pimvekeno, tipau ami kucholo no pipheno, amqo kinkujo, timi no timi dolo shiaghina, timi eno Alhou dolo shiaghina mu, nno kiu khine shivekeno, atho pipheno, akipim khukiu lono akhine khektsü ithuluchenike. Ikemu nino nilkhini chipiu pe pianamu, nino pi akiu niu confession, amqo kitami sasü kiyekhu, agha ye tiye achipi kalumphike. Ningu timi kutomo no akhine piphe acheni, eno inkhu achene. Ikemu Alhou zülo ami kucho kumotsa pi eno kighini shi acheni. Khunono pimve aghinamu ami kucho shi eno, kisüve mono nikhine thope Alhou vilo pipheni keno, Alhou launo akhine khektsü ithulu nani, kiu ghengu, ami kuchomi kukhu kighini ye Alhou no khochile tsücheni ke. James yesü akhedo 5 ajo 16 lono ningu no ithulu veketoi. Ningu likhi ningu chipiu pe Alhou vilo pikemi shimone. Mamu, ni likhi ni chipiu, ni gholau no, nna pimi vekemi vilo akipimi khumono. Ni khine, ni kipimi, eno niu shikipimi, pikümzü, süshori, akipimi khukemi shimone. Ningu kutomo no Alhou vilo inikhu acheni, akhine piphe no inikhu achene. Ikemu Alhou kizilo kümgha kiu khokchile ithulu chemo kiu ye. Nino ni khine süshori, ni khine tho, niu shikipimi tho, Alhou vilo pimo. Nna pimi vekemi, nna shipimi vekemi, timi tipau sasü kila shimo. Timi tipau vilo ni khine thopimo kiu lono. Ningu ye, alo ketoi, inivi ketoi, juvi ghi, akhua kighini shi aye kupu ghi, akhine khiktsü, akhine khukiu kighini shi achengemu, Alhou kizilo, eno nna sasü kha kemi kizilo, achipi kamla vechene. Kiu ghengu, nino niu shikipimi thopimo no, ni laghe ghi, ni likhi ni lazü ghi, ni süsho ghi, ni likhi ni chipiu phu ghi, ni kipimi pe acheni ke. Tighenguno, kughou timi no, ami kuchor lono, atho, pimi vekiu pimo no, akipimi, shikipimi, akhine, pikümzü, shikümzü ghi khu vengeno, Alhou pulou shilu chemo, kümgha kiu shilu chemo, eno Alhou lono khokchile ithulu chemo ke ipi ithulu ane. Kiu shiye ningu kighini khochile tsüchemo kea? Point akiniu. Kiu ghengu, ningu no akupulo lakhi lono inikhumo kiu ghengu no ke. Ningu no point atughiu lono hami kaghalu vekiu kikimelo. Küpülümi kutomo no inikhu acheni kemu, kükhakulu, eno akupulo lakhi shimo kiu lono Alhou lau no khokchile ithulu chemoi. Kiche kipielo, akukuho lakhi lo, hami no gari rükhüne ipi, hami no akishine ipi, hami no missionary pune ipi, ishi kigha no, ashekha lo khiumu shimo no, aghi thisüve no aghi tsümu kamghayo ngo vechene. Hipau phaphilo no akibolo ghi, akimi anipu, eno atanli, panongu dolo akükümsü, akupulo akimji lakhi shimo no, pütüta ashalo akighini shi eno Alhou lau akupulo khighi khu vekiu lono vekchikha no mghamo kiu sholu au vechene. Ningu no apostolimi kakulo no aküpülümi Kristomi timiqo no kishi akükümsü akupulo eno akimji lakhi lono inikhu achekeno Alhou tsa lono ithulu ani. Alhou no kishi panongu kighini khochile tsü, eno panongu kümgha tsü keno, ningu no apostolimi yesü akhedo 1 ajo 14, 2:1, 46, akhedo 4 ajo 24, akhedo 5 ajo 12 eno hingno alau ghi ithulu nane. Tighenguno, ningu akhua holo shiaghi na, akukuho lo shiaghi na, lüthü kibo lagha limi lo shiaghi na amu, akükümsü kiye qhi mono, inikhu lo aye Alhou lau no khokchile eno kükümgha ighilu nani ke. Ningu kutomo no, ighengu ye akighini aghi langimo, ikighini kimji tipau ye kütami no pulosü khamla kiu, kütami ghiza ve kiu, eno kütami nguno pakta kiu shiveni shikiu kukhu kighini. Eno kütami ye mghamo no niye mghama sa epikiu kukhu kighini shikiu lono. Akighini ye akighini ke, akimji ye akimji kemu Alhou pulou kumo kiu kukhu kighini kimji. Kümtsü no pulosü khamla kiu kukhu kighini shikiu lono. Ningu kighini tipau ye kiu kiu toi inikhu anamu khokchile ithumla vecheni ke ipi ithulu ane. Küthü. Kiu ghengu ningu no ni shigho pulou lono inikhu kehu ke. James akhedo 4 ajo 3. Timi kümtsü no mghani she, tolu ni she, eno kije kusho, nbo ni leishi, khulu ni shi achene. Eno Alhou vilo inikhu achene. Ikemu ado kutomo lono, ningu ye ni shigho apulou ghapkhilu ni shikiu lono Alhou vilo inikhu acheni ke thono. Alhou juaje eno je kipipi ghenguno inikhu chemoi. Ningu kutomo no, Alhou no kimiye mo, eno Alhou mtha kemi no khumlo mishi acheni, eno Alhou ithi kemi no kijemi kushumi, kami kinimi shilu acheni kagha shi kümsü achene. Eno timi kutomo no, kami kinimi shi, eno kümgha kiu shini shike lau no, Alhou lau mthomuno achene. Ikemu tiye Alhou pulou kumo ke. Alhou ithi kemi kümtsü kinimi shive chemoi. Kinimi kümtsü Alhou no kümgha tsü kiu kini kumo ke. Tighenguno, nna kiu aghi keno, Alhou jukiu phu ghenguno xünikeu no ni kimiji shi aye. Alo kivi eno kükümgha keu ithulu aeno ni tsa angeno tipau lono nilokughuno shi xülu ananike. Piveke toi, ni kighini khochile tsümo keu ye nino ni shighopulou eno jekipipu likhi ghenguno Alhou vilo pipto auve kelono, Alhou launo ni khülo, ni kibolo, ni laghalo, ni phughilo, ni shayelo kümgha keu ighi mlave chene. Tighenguno nino kiu kiu khumu Alhou eno paje kipipu ghenguno khua ye Alhou no tipau shitsü nani ipi Johannes akhedo 14 ajo 13 lo pipe pani. Kiu ghenguno ni kighini khochile tsüchemu kea, point abdiu. Kiu ghengu nino aküpülü eno kuchou ghungu lono inikhumo kiu ghenguno ke. Ningu timi kutomo no nigho nigho shi kha no ado hamiko phepesü inikhuve aye tino lükümkha kugha shi kümsü achene. Ningu kutomo no ni kükhiye mthemo ni ye Alhou ghopulou lono khimono. Kütami pelono ghi ni ghenguno inikhutsüpe. Eno kütami no ni ghenguno axine piphe tsüghi, ni xine ni kipimi ghenguno inikhutsü aye. Alhou ye ni xine ni kipimi qhive tsüna nkugha shighi kümsü keu ghi shi achene. Ikemu kuchou yesü lo ningu no ishi phujukelo. O küpülü vecho o shi pivüvae. O küpülü ghenguno oxine qhivatsüae ipi pipe pa inge thono, kütami ghenguno, kütami no ighenguno pitsike ghenguno ikighini khochile tsükeu, ixine qhitsükeu, ikhilo kümghave keu tipau, nkeghi ithulu ane. Tighenguno Alhou timiqo, igho igho shi kha no, ipu no iza no, eno ni chine mno, akighini mno ni ghenguno inikhuve tsüaye, tino lükümkha kugha shi kümsüve kepu kumoe. Mamu, ni ye nigho nigho shi kha no, Alhou vilo ado hami, zagha shi ake toi shighi, pagho papulo shive tsüngeke ipi inikhuve keu tipau huno lükümkha kugha shi kümsüve kelono, ni kighini khochile ithulu chemu ke. Timi kutomo no itaghi ishi kümsü chene. Nitsa nile pikirithi shikirithi. Eno nino Alhou vilo qanimlo pakta keu shi inikhuve aye, kümgha keu shi na kugha shi angimo. Moi, Matthias akhedo 6 lo no mtsümshe ivae. Atsali kutomo pikeu ghenguno, ado kutomo po akighini shikeu ghenguno, ni ye kümgha keu eno khochile ithulu cheni keu kumoe. Ikemu, ningu no azu ashekchi shiju ikeghi veke toi. Ami kuchou, kuchou shi, eno kineghi mokeu, eno kitsalo mokeu, aküpülü kikhi lono Alhou vilo piphe keu lono Alhou no khochile tsücheni kethono. Nino kishini anaye alo kevihu akighini shikeu lono Alhou no ni khochile tsüghi ni kümgha tsüchemu ke. Tighenguno hitoi keu küxü xümono ningu ye Alhou kükümgha ithulu nkeghenguno. Kuchou lono, Alhou kupuju lono, ni kükhi ye Alhou ghopulou, akimthe shi kha no, Alhou launo kükümgha ighilu keu, eno ni kighini ye Alhou no khochile tsükeu küpülümiqo shilu masane. Ningu no ishi, kiu shiye ningu kighini khochile tsüchemu keno Alhou tsa vecho chulu ketoi. Ni likhi ni kükhi eno ni küpülü chejo no. Aküpülü eno kuchou yesü kikhi lono Alhou sasü küpütsalu kemi, eno Alhou vilo inikhulu kemi, eno Alhou launo akighini khochile ithulu kemi küpülümi shilu penike, akükütsütsa hipau pe, ni Sümi, küpülümi Alhou timi, kümtsü lau küsajolu ani, chuluni luve kemi kümtsü kümakeu shilu peni, Alhou tsa hipau pe kütami lau ghi vekphatsü peni, ni ye itaghi Sunday atsütsü Alhou tsa lakhi sünani, tighenguno channel hipau subscribe shitsono khekto atsaghi penike kümtsü lau shikimthi ghi piptolo ani, kümtsü shikimthi.